Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. On bèl bonjou tout moun. Ojòdi, jédi 31 aout 2023. Lèson niméwo 10, sé nonm mayé la é sé fanm mayé la ansanm an kwa la. Éfézyen 5, vèsé 25 jis vèsé 27 ki rété é byen rété. Sé nonm mayé la, enmé sé fanm mayé a zòt la, kon Kris kritinizé li menm pou li, pou konsakré lè ou vwè kè i rann li sen pa batèm a dlo la é ta pawòl la, pou fè parèt douvan a'y légliz sen la sa, ki pa tini pon mak, ki pa tini pon griji, ni pon biten ki ka sanm sa, mé ki sen é ki pa tini pon défo. É jòdi la sa nou kay vwè on sèl chè kon tout a mayé la, wi, on sèl chè kon tout a mayé la, tout la sé idéal an fransé. É nou ka priyé Papa. Papa, adan sa kè nou kay vwè la, adan sa kè nou kay bwè la é manjé la, kè sa pa mal pasé nou, okontrè, kè sa désann byen menm, é ban nou manjé pou sali an nou. É si janmé hokèt pran nou, Papa, kè sa bat do an nou pou fè hokèt la sa pasé. É kè si tini gaz, kè gaz sòti, kè nou woté'y, kè nou woté pou fè sòti pou bon sa jistèman ki ka ban nou gaz. Kè plis ki gwo gaz la, kè ou sé Sényè la, mèt a tout linivè, kè Lèspri a'w travèsé lèspri an nou, é kè tou sa ki pou jiklé, sé sa ki té ka mèt nou a klé. Fèmé nou pou nou pa pran pòt a sali la. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Alòs, sa ou ké dékatjé sa ki tini adan kréyasyon la, ki ka twouvé adan Jénèz 2, vèsé 15 jis vèsé 25 la. Avan istwa la, avan déklarasyon la, la ou vwè kè nonm mayé la é fanm mayé la ka twouvé yo sé on sèl chè, Jénèz 2, vèsé 24. Ka ki ka fèt? Zò konnèt tibwen istwa la. Sé adan jaden la kè Bondyé té mèt Adan, jaden Lédenn la, pou planté, é i ba'y rèsponsabilité adan jaden la sa, dè véyé si jaden la sa. Adan'y té tini on pyébwa pou konnèt sa ki byen é sa ki mal. Manjé adan tout pyébwa, mé adan pyébwa la sa pa manjé ayen, pa touché'y menm. Paskè asiré pa pétèt jou la ou ké manjé on biten adan'y, ou ké mò. É Létènèl Bondyé, i di kè sa pa bon kè nonm la ka twouvé'y tousèl. An ké fè on konpagn ki ka sanm li. Wi, an ké mennen on moun konsa owa'y. Épi latè la, Létènèl, é wi, Bondyé, i fè zannimo, i fè zozyo ki an syèl, é i fè yo vini owa nonm la, pou vwè ki mannyè i ké ba yo on non. É wi, pou yo pòté non la kè nonm la ké ba yo, wi. Tout chèptèl, tout zozyo ki an syèl, tout zannimo ki adan sé chan la, Adan ba yo on non. É i pa twouvé pon vizavi ki té ka sanm li. Alòs, ka Létènèl fè? Ében, i fè nonm la antré adan on landòmi, on landòmi fò menm. Sé té prèmyé anèstézi la. I ouvè chè a'y é pran yonn adan sé kòt a'y la, apré sa i rifèmé chè la. É sé dè kòt la sa kè i woté adan chè a nonm la, kè i fè on fanm, é i voyé'y jwenn nonm la. É lè nonm la vwè fanm la, mézanmi, ka i di? A, fwa la sa, wi, anhan. Mi on biten ka sanm mwen. A wi, mi sa la ki sé zo a zo an mwen é chè a chè an mwen. Nou ké ba'y non a fanm. Paskè sé dè andidan nonm la kè yo pran'y. Sé pou sa kè nonm la ké kité papa'y é manman'y, é ké viv èvè fanm a'y, é yo ké fè on sèl chè. Nonm la é fanm la, toulédé, yo té toutouni. É pa té tini pon lawont adan sa. Pou sa ki sé dè suiv sé konsèy la kè Pòl ka ba sé fanm mayé la é sé nonm mayé la, klé la sé dè vwè sa kè i ka di adan Jénèz 2 vèsé 24 la. Konsi sé té somòm la. É sé menm biten kè nou ka twouvé adan Éfézyen 5 vèsé 31 la. Alòskè i ka médité si rakontaj a kréyasyon la adan Jénèz, Pòl i ka réfléchi si sa sé kongrégasyon krétyen la yo bizwen, é sé rapò la ki tini adan sé fanmi la, adan kongrégasyon la. É i ka tann adan Jénèz 2 vèsé 24, on mésaj ki ka rézoné adan sé syèk tan-la. Adan plan a Bondyé, maryaj-la i twouvé kè i fèt pou kè i sé on rapò an mannyè on sèl chè. É adan jan kè yo ka fè yonn o nivo a sèks-la, ében, sa ka réfléchi si jan kè yo ka fè yonn o nivo a sé émosyon-la é èspirityèlman. É jan kè yo ka fè yonn o nivo a sé émosyon-la é èspirityèlman, sé sa ki ka ba rapò-la ki tini antrè dé sèks ki diféran tout sans a'y. É rimaké kè lè ou vwè i chwazi pasaj a Jénèz 2 vèsé 24, Pòl ka chwazi on déklarasyon ki fèt avan, wi, avan tonbé-la. É i ka sèvi épi'y pou sé rapò-la ki tini antrè fanm mayé é nonm mayé krétyen. Asi latè an nou la ki désann menm, rapò sèksyèl-la ki tini antrè on nonm é on fanm, ében, yo ka èksplwaté sa an mannyè san modérasyon. É èksplwatasyon-lasa, ben, i ka révélé on biten, i ka révélé kè ki mannyè kè lidé-la kè o nivo sèks kè yo ka fè yonn, sa ékivo a sè kè fanm-la ka twouvé'y èsklav, ében, i anchouké adan sé kilti modèn-la. Malgré sa, rapò sèksyèl-la, i pa ni on senbòl, ni kè i ka konkrétizé dominasyon a nonm-la, mé lèfèt kè mari-la é fanm-la yo ka fè yonn, é sa tèlman kè yo ka fè kè yo ka twouvé yo sé on sèl chè. Wi, yo ka fè on sèl chè. Alòs, Éfézyen 5 vèsé 21 la jis vèsé 33 la, kon osi Jénèz 2 vèsé 24, ében, yo sé on téyoloji a mayé-la é a sèksyalité-la ki enpòtan. On téyoloji ki kont kilti-la é ki ka rèktifyé'y. Adan menm sitiyasyon-lasa, adan vèsé-la ki ka suiv la, Pòl ka palé dè on gran mistè. É i ka di sa adan Éfézyen 5 vèsé 32 la ki ka di, ében, mistè-lasa i gran, é an ka di sa pa rapòt a Kris é a légliz-la. É adan yo ka twouvé sé dé pwen a métafò-la kè Pòl ka palé la. Mayé krétyen-la kè ou ka konprann anba kout limyè a rèlasyon-la ki tini antrè Kris é légliz a'y, Éfézyen 5 vèsé 2 la. É rèlasyon-la ki tini antrè Kris é légliz a'y, lè ou ka konprann li èvè limyè a mayé krétyen-la, Éfézyen 5 vèsé 32 la. Sonjé sa kè Éfézyen 5 vèsé 2 té ka di nou, é maché adan lanmou-la, kon Kris i fè'y, ki enmé nou é ki sakrifyé li menm a Bondyé pou nou, kon on donasyon é on sakrifis ki té tini on bon lodè. Mayé krétyen-la, i ka twouvé kè i nòb dapré rèlasyon-la ki tini antrè Kris é légliz-la, jan kè yo ka konparé yo. É anplis, lè ou vwè nou ka réfléchi si rapò-la ki tini antrè légliz-la é Kris, anba kléré a mayé krétyen-la ki plen lanmou, alò sé kwayan-la, sé-la ki ka kwè la, wi, yo ka konprann an mannyè pli klè rèlasyon-la kè yo tini épi Kris. Alòs, mi on kèsyon pou nou fin. Ki mannyè kè Éfézyen 5 vèsé 33 ka ban nou tout adan on sèl blòk dè sa ki di adan sé konsèy-la dè Pòl adan Éfézyen 5 vèsé 21 jis vèsé 32 la? É si zòt mayé, ki mannyè zòt pé chèché plis a mèt an pratik sé prensip-lasa adan mayé a zòt? É sé konsa kè nou ka bout pou lèson-la, nou ka priyé. É wi, Papa, nou konprann, fè on sèl chè, sé sa ki tout adan mayé-la. Kouté sa kè Bondyé ka di nou, yonn é yonn pa ka fè dé, mé yonn é yonn ka fè yonn. É sé on nonm é on fanm. Si nou ka di kè nou ka fè yonn épi Kris, alòs fò nou fè yonn osi épi madanm an nou, si zòt sé dé nonm. Ka fè yonn épi nonm a zòt, si zòt sé dé madanm. É wi, on yonn, on yonn, pa on kout yonn. É wi, mayé-la sé onlo lanmou. É wi, Papa, mèsi anpil pou lanmou-la kè nou pé tini dè vou é kè nou pé bay a volonté, a gogo. Kè nou viv pou bay lanmou, kè nou viv pou bay lanmou. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.